Kitabu cha Ayubu, muriyango wa 32. Elihu anachemera asena a Ayubu. Bai o at'u ahahu makiricha kumudzigidzya Ayubu, kwa kukala were anadziona kukala ni muhachi. Ndo Elihu mwana wa Barakeli, wa mbari ya Buzi wa lukolo lwa Ramu, akimutsukirwa zhomu Ayubu, kwa kukala Ayubu were anadziona kukala ni muhachi hat'u ha Mulungu. Kidza akiatsukirwa o asena ahahu a Ayubu, kwa kukala k'amapatire ra kumudzigidzya Ayubu, idzaho were madzaamba ana makosa. Vikara Elihu were adzaricha manene na Ayubu kwandza, kwa kukala were ni akuluwe. Bai Elihu arihoona kukala o at'u ahahu k'amana ra kumudzigidzya akitsukirwa zhomu. Kwa vizho Elihu mwana wa Barakeli wa mbari ya Buzi akidzigidzya akiamba, "Mimi ni muvaha kwenu, nanwi mu athumia, kwa vizho nere ninagoha kumwambira cho nimanyacho. Naamba moyoni, 'Richa athumia manene, richa enye miaka minji mafundishe hekima.' Ela jeri yenye si yo roho iriyo ndani ya mudamu, yo pumuzi ya iye mwenye nguvu zosi, imuhendayo akale na ufahamu. Si athumia hakeyao enye hekima, na si athumia hakeyao mamanyao kiricho cha karakara. Kwa vizho ninaamba, nisirikizani hedu. Mimi nami nindamwambira cho nimanyacho. Lola, mimi nathariza munene, nasirikiza maazo genu ga hekima murihokala munamala ro ra kunena. Namwaga sikiro nikimusirikiza, ela k'ahana hatha mumwenga wenu ariyemwamboza makosa Ayubu. K'ahana hatha mumwenga wenu ariyedzigidzya manenoge. Dzitsundzeni sidze mukaamba, siswi fundapata hekima. Mulungu ndiye andiyemushinda, si mudamu bule. Ayubu k'anenere manenoge kinyume changu, nami sindamudzigidzya na go maneno genu. Madengene, Ayubu, k'amana cha kudzigidzya zaidhi, madzagomerwa ni maneno. Vidze nami nitharize kwa kukala k'amanena, kwa kukala marungarere haho na k'amadzigidzya kaheri? Mimi nami nindadzigidzya gangu, mimi nami nindanena cho nimanyacho. Mana nina manji ga kunena, yo roho iriyo ndani mwangu inanisukuma ninene. Moyo wangu u here divai idziyongizwa kahi za kiya kidzichofungwa, here kiriba kisha kiricho thayari kupashuka. Nindanena ili nipate koya. Lazima ning'aze kanwa kangu nidzigidzye. Sindapendelea mut'u yoyosi hedu kudzipendekeza kwa mut'u. Mana kala ninamanya kudzipendekeza, iye ariyeniumba anganiusa haraka."